Idin nongku gakapa. Otu gari doma, mul mulge chendo, mul lepa endu bedopa. Nora nora ente ente mul tongku ente bedopa. Hogla solu mul jinte jam Isor paile chapu bedopa. Oke, mul solu chendo, prepai hogu kam puluripa, hebe kam solu mul bedopa. Ebe mul kudu mul ke leader tulunge bohal tari tudar tara. Oke, mangko area ke refreshment jo nabang tara. Oke, so mul ke wala taba bida. Ida mul ke ni tulunge ka solu he ridube iye dopa. Buda idik hentari pena Isor ke toku bayar betupa. Toku Stephen si dopa. Mul kam namba namba ne hokro dopa. Atu atu nang dolo, atu atu parisha, loku loku girja do, loku loku girja ma. He rilai, solu mulke girja, prepai ke nang ga mul mulke hapa. Ara prepai ke emin so nang domalakam ye kam dokura. Ye kam dokura. Hogla mul se mul Isor ga mul dopa. I prepai Isor ke nang bia mulang kata jipa. Nu batu jipa mul ogura dopa. Mul ke ko tulunga, mul ke imik tulunga, mul bindu bedapa. Oke, ni tulunga solu kam, mul Isor ke daru papuya bindu bedapa. Hogla, hebe prepai, toku puya betemba, mul prepai ke prarthana sam mul kotare. Prepai, solu, mul ga no prarthana binto. Isor ke atar saka no kokto mul ga hogbe hebe no Isor ga kanipa mul kam hebe kam dube mulam atar saka jilito, hebe mul prarthana bindo dopa. Mul asa hok bindo dopa. Pailin jo, oke. Enying enying mul hebe do deraso no sima lokam no lukuan tadi. Thank you.